Wie de Jesus un die 12 Apostle Nacht gess harre, is de Jesus an de Oliveberrich gang, un die Apostle sin em all nohgang. Jesus hat iwer die gesaht: Tut all bete, dass der net in Versuchunge fallt. Do is de Jesus paar Meter fortgang, hat sich an en Steen gekniet un hat angefang ze bete: Vatter, ich will kee Leed mitmache, awer dass deine Wille gemacht werd un net meine. Wie de Jesus zurickgang is, do hat Jesus gesaht: Fa was seid der all am Schlofe? Steht uff, tut bete, dass der net in Versuchunge fallt. Un do driwer sin die Soldate komm un die Religionsgesetzlehrer, fa de Jesus ze fange. Do is de Judas dicht an de Jesus hingang un wollt em kusse. Do hat Jesus gesaht: Judas, willst du mich hinnergehn mit dem Kuss? Un do hat er fa die Soldate gesaht: Un der, fa was seid der komm mit Schwerte un Knipple, fa mich ze fange? Ich war doch jede Taach bei eich im Tempel. Awer eier Stund is komm, die Stund, wo die Dunkelheit regiert. Do han die Soldate de Jesus gefang un han em mit am Hohepriester sein Haus genomm.